Kuku chimpa, Kohima sha ku chimpa, o sha papa. Harik mau. Ejipa, anyo ja demi singku, alama town me sha kulim. Oe me singpa singku. Osang kulim ta, kulim ti silum si ling sana, nai silum si yampa. Ya ta tap kam ling sana, oyampa man lula na, kula kam chen dia. Ala chen ta, voice change le obu. Mani mun mai pelang hata sina le im ti sha. Mo mama im siku. Ya ta hapa ta mai ya tam la change he le im yo bu ri. Voice change le. Harik man. Harik man. Sila to mun min ta. Ti sha wan jama plastic chair. Ya ta na mi le vi ka long. Phone, phone ya. La ka to pagli si. Chira na be si pum ya. Pagli si. La fa ya fa ito takpa apa challenge bu ja ai che na erang ne ko ta suna o suk che ba. He ya. He che ko. Ai che dang dang min pai le che ma ko ni che ba. He ya sala o suna dang ko ni che ba ja apa. Ku chen ku apa. Pa che yo nan pai he sala ko le ma. Ka yang pu nga. O maipa, yaupa, o hepa ilak sima, kulemma, yaupa tana mungama. Ya, tana o sipa, tana kulemma ta champion a so, kulem champion a. Konyolak Chainau Khaobung Konyak Youth Director, Chingto Chingkao Baptist Bumaino maumi tangsim wanda nanglinga ngaibu taitoya. Sa iti bakatuma. Haleluya. Chao ba yin kawa pana le minyung bu panang. Tao ba ni mai nang aku mana mu mana da bu nan jinse. Warang chao ba ka wa pa tao ba nang a chao kamching mungma. Nang ngau nyu chalak jinese hangsin lungmai na ha. Hangsin na chim ngorang menga ka bang pa nang shabu minisigin nang yak de simrama, nang ha Jisu Krista mi me yuk nang ki pungolana se jino pa nang mungai yo. Amen. Munan sot buklak. Mulan da ni mai. Teman phai wang semphabu, tenapu, chungnyu chungpani. Anu fellowship pastor wu yang, sausun yu palan. Anu jingsau wang lam lam palan. Anu anye ne se tini mungmai ngau ngau lak jenese ungpu. Apa yung mungmai anang nang ngau pu kaya. Tuman Pangkhao youth lan singya bu mangu nang tau kema mungmai bu ngau hatau inang. Anu singaman bu lan o kasang bu lan. Siang atau ba nyui ma Kahwang ngau chelak jinese pai bu anyu palan numan muilanda ilak ko mungmai ya bu, anu wang samphabu ngau hatau inang. Yung hatau ba hipak jingnese hipak law, haka yuk padan bu, tanyang tini yena mai ma, anu kaidak sangsin bu hangu yenang ba, sausi yani bu yenang ba, hatau ba hipak pa dan munan jingnese, tuman lenga ngai bu ba, yungma ba Kahwang da yelak pa minyung bu panang. Anyar se tuman ba hatau ma youth department da minyung bu panang. Yunga anok chama, lo, youth director, haka ngau si bu hayang bu hi, numana sa iyang bugia. Phone na miang yang, haka pai bu ulak chia, hipak pa bu ulak chia si wanda. Ayi kawa, hangu jina hayang bu hi, bumanuk yi kama hangu alam, yiji kama taidem hangu ngelak chia besi. Sa iman da tung hu si wanda, Chingha bumanuk o tau kia. Lelak jingnese ungau pha tau jingnese Chingha bumanuk lando yelak pa minyung nang anu iyang bu kia. Youth department da yunga minyung pha bu ngau hatau inang. Taidem ma haka speaker jingne pha bu sana jing hayang boy. Anyane tini hinghau hangi ba pha ya boy. Yung mungmai boy, anu yunga mungmai ya mung na hang jingne. Tawa tuman chane real jing. Hatau nia mai lang ki tawa order mya lakai. Se tawa tai bu hidai chingo yang ki. Choir master i suko de haka leng phasi lakhaya se ngo wanda numan ne tawa hinghau pha bu jinese, yunga mungmai bu ngau hatau i dam nang. Topic te dai sama teman di kemba te mi hem lok lak tau khai, tau sama youth department landa mungmai bu hingau aching ha bu tim ngorang tau khai ma. Hatau ya lak jenase teman pha youth president nang pai lak jenase nan phi man. Anu fellowship pastor hai suku nyu imnyu haka yunglak jenase nan phiang damna. Iyang bu ki yung, yung, mungmai bu. Hadau ngau masa ibu hangga, iwang bu jali de bu jena se mungmai bu sign hau bu heng unang to khema. Yelak pa. Mungmai nang anu sa iyang bu ki ti kemba da. Hem lo lak jingne she, nikna. Check. Hello. Hello, check. Toman topic me phapu ki a. Tangsim lan. O, tangsim wante nang lenge ngaipu pa. Taitüoh ya. Hatüo toman te tenyihpu. Hatüo ngohlak jingne she topic phapu hatüo ngohnang. Üne-o, Konyak ngao lai, pen me ja, üleng tu me. Ecclesiastes chapter 11 verse 9 me. Toman-e hatüo ngelak. Hipak tainang, tüokhei me, nyih ning ne mengpu jingne yah-o yahnok. Tüo jingne mong i menglak jingne she hatüo inang hangne. Yane ne meng shipang a, mamshe hake yanlak jingne she ngoh she phayangpoi. Hanghipa tem yahpei. Hanghipa ngohlak jingne she i, hatüo ngaoyange toman yonge hatüo moiman yah yanlak jingne she, nan ne pu phei tai ka yo she hatüo inang. Tenyih ngai ya, jaileipu kahtoknyu ne mengpu jingne she, shopu ne Konyak pu ne meng ma, hatüo spirit meinang, yejik ma hatüopa meinang, no, topic meinang she nang hayangpoi. Aohi kahta yonge jiyange. Taowe ngao-a taiwante sa-a monglo ngohlak jingne she ngan nang hayangpoi, phei me ngao, shingao tailak üne-o, shemang she tailak no. Hatüo kihpu wanglam jang ngohnang ja. Tüoyangpoi, numan-e jaipulan numan-e yonge nan okke. Ja meimeipa, shinge yah üne-o, hake moiman tao, yanlak jingne she, nan okpu phei tai ka yo she, hatüo itamnang. Toman phei phapu text, hake ngohnang, tangsim lan, nang tangsim wan mongmong tüoh. Nang te, o, nang tangsim wante mongmei ya, nang-a hanghi i linghu te lingtüoh. Nang mongjang-e lanyikpu te woitüoh. Hapoi, taitüoh ya, nang-a hanghi yin linglak kei tüopa jingne, Kahwange nang te ngaophanpu phalak. Toman phei, Konyak ngao lai üpong pen me ja üleng tu me lai wante, yonge Kahwange tomante hatüo ngao lai iwante freedom, no. Hatüo linge tampu ngenang. Nang hanghi linghupu she lingtüoh. Nang hanghi linghu nangki, hanghi hao nangki, no. Hatüopa nang mongjang hanghi te lanyik, hatüo te woitüoh she, yonge tomante freedom ja lane tampu ja ngenang. Tüoyangpoi, üküm yi ma ne-o lai wante, tüoyangpoi nange lingyangpu tu shao kaiye, nang te ngaophanlak, no. Hatüo te phei ne, Kahwange tomante ngaophanlak jeang ipu ngohnang. Mapu kahtalan-e, tangsim lan, numan tangsim wan mongmong tüoh no. Üne-o numan tangsim wante mongmei ya, she wante, taowe hipak ja me yonge tai ngohki. Hatüo tangsim lan hipak, Bible me nehoi hake ngohnang. Yoi hanghi linghu lingtüoh. Hatüo mongmeilak yang, no. Hanghi te mongmong. Hatüo mongmei yange toman-e tu shao linglak yang she, yepa yopeipu lam yeji kema. Nang hanghi yin linghu te lingtüoh she iwante, sa kuhlak yeji ma japa japa hatüo te allow ne mengpu ma. Hatüo te hango yeji kuhtüoh lingtüoh she ipu ma. Shepu ju te ngohpu üne-o, nang mongjang-e lanyikpu te woitüoh. She iwante-o, yelakpa taowe lanyikpu-a kuhlak üne-o, üne yahhuhlak no, üne yahlak. Yeji kema üne-o phonglamlak. Hatüo kihpu te, tai ipu ma, yeji ma ngaopu ma. She taipu hipak ja ngohpu. Tüoyangpoi, üküm yi, hatüo sentence te lai wante, tüoyangpoi nange lingyangpu tu shao kaiye, no, hatüowe nang te ngaophan phalak she, tomante hatüo text me lai wante ngenang. Taowe text i tai wante repeat tüo iklak tüokhei me, nyi me lüm me iwante numan-e, üpong yi, üwang me iwante üpong yi tüo kema, nyi she iwante-o, nyanne yahlak jingne she, hatüo inang. Meiyange ülao mepu text ma phayange yeji kema hatüo, yahyange yengohlak hayangpoi numan-e phapu lei. Hatüo mepu text ütam yahlak üne-o, tao te jamlak jingne she, ütam yah-a, hake ngaolak jingne she ipu ngohnang. Ecclesiastes chapter 2, verse 24. Konyak ngao le üpong 2 üleng 24. Hatüo laiwante, kahta jawe linge oklak. Tüoyangpoi, tüolan-a, Kahwang mepu she, taowe, taitüohnang. Konyak ngao le üpong 2, repeat ina, Konyak ngao le üpong 2 üleng 24. Chapter 2, verse 24. Hatüo me laiwante, kahta ja linge oklak toman kahta ja. Teman yume kahta ta me jijik me toman moilan ta. Ipu leppu ja ngohnang ta kahta ja. Toman le inang. Kahta ja linge oklak a, no. Hagi shemeipupa. Hatüo linge oknang üno. Ha oknang, ying oknang. Hüyangpoi hatüolan-a Kahwang jing moheman, no, she taowe shing oknang she toman phei, Ecclesiastes chapter 2 verse 24 me laiwante ngenang. Üne-o, chapter 2 verse 25, 26. Chapter 2 verse 26 me toman moilan jingne she, taowe hüke inang. Aoyinne Kahwang te minyong phanang, tüolante iye konjong hai manlam, hüyange mongmei phanang. Hüpoi, iye ünolante, toiling ne, nan yat ne, hüyange yu angne tamnang. Hüma nakshih, hangheyin iman-e tüolan-a, aoyinne ite minyong phalak, tüolante phalak. Tüolan, khongküm jajang japu. Hatüowa, yo, hatüowa, wangyang te jangpu ja linang. Ecclesiastes chapter 2, verse 24, 26, sorry, 26 me laiwante. Toman kahtalan-e, Kahwang te minyong phapu ne meng ma, Kahwang te aohi, Kahwang te minyong phalak ei, tüopa Kahwang, tüopa kahta te, minyong phapu kahta te, mohemanlak, shinge manpu lam, epramlak, üno, iye hanghe jeng, yuyapei, yamyapei, hatüo phalak jeng inang. Hüyangpoi üno kahta, ao üno ne ngohnangki, hatüo kahta, hangshinne yahu ja kaiye, linghu ja kaiye, jangyahpoi yoklak hangjingne she ipu ne meng ma, Kahwang te minyong ahoi pha, hatüo te, üno kahtalan timan jingne she timyangpu, toishao-a, Kahwang te minyong phapu, Kahwang shingpu kahtalante, pha wünlak jeng toman phei. Konyak ngao le üpong 2, üleng 26 me laiwante, hatüo ngao jeng toman ngenang. Üne-o Konyak ngao le 3, verse 12. Üpong 3, üleng 12 me laiwante. Iman-e linglak khongkhongpu ne-a, üyin me ngohwante, mongmeilak. Hüyange, iman-e okpu shinne, shemeipupa linglak yang she taowe taitüoh, no. Sha-a toman-e, hatüo chapter 3 verse 12 me lai pheiwante. Khongkhongpu iman-e shaaji üyin me ngohwante linglak. No, shemeipupa linglak yang she taitüohpu jeng. Kahta ja taitüohpu jeng. Hatüo Konyak ngao le nyanpupa. Hatüo nyanpu ngenang. Yonge kahtoknyu me ngohwante sha hami tüoma taowe üjinge man she ji yangpu ke-a. Üte hanghepa meilak. Üne-o taowe ünyei yahupu. Yejema taowe hei ünyei ya, üne-o taowe hei üne-o manhupu. Hatüo yeji tüoyangpoi, hatüo chapter verse me laiwante, shemeipupa. Nange hanghe linghu nangki, hatüowa nang shimpa te, shimnyu to linge tamlak üne-o, hatüo shemeipupa linglak jingne she nang hangne, tüokih-e ling tamlak shi, toman phei, toman jing topic, hatüo me shuwa, ngaomük phei shuwa, nang linge ngaipu, taitüolak no. Hatüo toman-e toishao hanghe lingpu oknangki, hatüo ke, shimpa te shimnyu te toimei linglak. Hatüo ke, Kahwang te üne-o minyong phalak, ikema, toman linge ngaipupa, yongempa Kahwang, taitüolak ngohnang. Hatüo jang me, ngaopu ngohnang. Chapter 3, Konyak ngao le üpong 3 üleng 13 me. Teman lili-e, lanyinglak yang, hüyange, yinlak yang. Hüyange, halak yang, hüyange, yinglak yang. Hüyange teman-e, hanghe jingne toi lingnangki, mongmeilak yang. Hatüowa Kahwang hingao, no. Toman youthlan, Pangkhao youthlan-o, Youth Day, yejema, Sales Day she ipu jingne hatüo me yaolak jingne she, ülam ja linglak, Kuju ye committee yeji kema, hatüo menan ngin nalak jingne she. Yunga sangnyak ke, mongpha toiling ngohlak. Tüo jali ye. Hanghepa youth jingne, yeji kema youth society jingne she, youth committee jingne she, hangshinne omlak jingne she, nang tüoki society jingne, üno, Pumainok jine, Kakwang jine, tau ki sangnyak ke mungpha lenglak. Tau ka ye, tuman phai topic phai sua, hatau phai fena, tuman topic phai, topic me ibu ki ye, tuman leng ngai bu ba, Kakwang tek dolak, hatau ngonang. Tumana, itu sau te lak nik ke, anu ji yang be, leng lak yang. Anu tang sem lan, no, tuman tang sem lan, yong men ba de, yelak pa. I le kemlak anu i jine se tui mai leng lak a tuman tu sau ngonang. Iye mungbu de, kimlak anu lak nyik bu de, woi lak a tuman tu sau ngulang. Kunyang wala apung tu, aleng ban, melai wanda, tuman mulan jing nasa tawa hak inang. Nanga hang yin, leng, nganga tui leng dau. Hang jine, libu yim jing ma, tui leng bu yenang lak. Chutai bu yenang lak. Manlam yenang lak. Kunchung yenang lak. Hayang a. Tauba da. Tauba nyui de nang tai nang, no. Kunyang wala apung tu aliang pan ma. Hatau ma nyem bu lai wanda. Yem jing ma tai wanda tumana hemlok hemlai bu, ji jing ma kunyau bu, ji jing ma chute sang bu, hango yenang lak. Tau yang bui, tau tuman ka tung ni mengok kan te tui mai lak jena se nang gelak. Ji jing ma hak ngang lak yang. Ka tung ni mengok na hang sen tumana, akung jena se society jena se, no, tui se chau leng lak kai. Tau pa ki ye lak. Ka tung ni mengok na tumana Kakwang a hang hi mui mana dam. Tau ba tumana Kakwang de anu minyong phalak. Tumana iye leng ngai. Tau jine se tumana yinna, iye leng bu se, ida tai dok yang a. Anu, mui, minyong phalak hatau sunang. Tumana yinna iye le ngai bu jine se, iyang bu ki, iye tem yang bu, hango yinang bu nyui de, tai lak. Yim jing de. Hayang bui, sa yang bui ka au hi ka talana. Yoma ka tung mengok wanda, minyong ngambai lakai, Kakwang tai do lakai, tau wanda. Tuman jine se, hatawa semai buba. Diji kema, yung mui man ayung cha ne, nyang ngonang. Mulan cham bayung ha. Hang na ibu na meng ma. Tenap mu so te pai bu anu ngau lili chai khung khung bu ngau bu chai pai wanda. Mulan ha ka mung sung bu nang ta pai po dang bu oklak ajing a polak siang a so polak. So tha. Sa yang bugi. Tuman ka tung ni mengok wanda, yung o tui mai lang lak anu hemlok lai lak, Kakwang da minyong phalak, hatawa sunang hang jine. Yim ching ma, chak ma te yang hem wa tau ma chutei bu yang nang lak, malam yang nang lak, anu singaman bu ya lak jine se hango ngang bu yang nang lak, anu sinubis jam bu yang nang lak nu dau ma. Ani landa ngo lak nyui, hatau da tai lak. No, tumana tau ma tai lak ngonang. Tau yang bui hatau ma ibua, tuman muilan ka tung ni mengok wanda, tui mai ling bu meng ma. Anu tuman hatau ngau mek pai sua. Kakwang tai dok bu meng ma, nang hai tau. Lenga ngai bu ba, tai dok bu meng ma. Hatau Kakwang a, yelak pa mui man gelang. Tau jine Kakwang ngau a, teman da, ibua. Nang hibak au be pai lak. Nanga aubio jising. Tan ma mok se phobu au halan ki a, san ma ongbu nyalan ki a, kata aha, anu ba, alam chara, tan tan yang a. Tau ba hibak au be ngui lakai jising ba ngonang se tumang phai. Kunyang ora apung tu alang pan meni. Ecclesiastes chapter 9 verse 12 malai wanda hatau bang minang. Au ha polak, yu polak anu nya onglak sine se, tedi yolak sine, yu lan ta ngoklak. Tau ki imana lepo sama, yen mok, yen ha, nya, yen ma yu, au ha hango ji simba. Iman hak ngok man tuman payang mok se phu bugi. Anu tuman de phulak jine se, anu tuman de kapong lak jine se, mok se hatau ki bu tandan bu, no, hatau ngok nang. Anu tuman chinggal ngau ma. Ching hatau tan lak jine se tanak adam tau chali ya. Anu ching jine, yi ching ma anu ching. Hatau tan na, tuman de phulak jine se, tuman tau ma om lak jine se. Teman tau ma anu om ma ya anu kata na miang teman cina se. Hibak tan ngo nang no. Anu tan dan yang teman de tan nang se inang. Tau cali ya teman de hangi hibak ma pai lak kai yi cing ma. Au be ilak kai, au be ni lak kai, au be pai lak kai teman ji sing tau yang boi. Teman ka tung ni mengok wanda yung nga ka wang tai dolak anu teman dengan ngai bu ba tai dolak yang se hatau teman tai dolak ngonang. Tang sem lan ciang ma i wanda yelak pa teman nginang. Tang sem wan mung dau. Hai tang sem lan, tang sem wanda mung mayak si ibu. Hatau hipak aja cuma hatau sentence hatau ngomot telai wanda teman muilan asing ko. Yung mung mailak. For example ca inang tau mung mailak ciang ma jut lan tai ibu cudai ma ngono hayang bu hatau dan kung hum bu i dai ma. Hipak ke malang tau yang koi example ca ya pailak cana se inang. Lepu jama yut ca. Tang sem ca i matric pass bu yang ji ma graduate ne meang bu yang no. Hak ibu ne meang ma hatau kata hangi lak si. Hatau pass bu ne min ma, jicik ma ok bu min ma, ok sang bu min ma, no, party halak si iyang a. Jicik ma alam ca lak si iyang a. Simbalan ne lak, simyuran ne lak lepu jama teman a yung a, yu ying bu tang sem lan atam. Jicik ma cuk muk bu ma, jicik ma yeba yewai bu lam ma kim bu tang sem lan atam ngo. Hatau ma Ephesians chapter 5 verse 18 ma lai mana, "Do not get drunk." Yu yicik ma sai, hatau a yu yi ying lak yang no. Hang ne ibu ne meang ma, i yang buki ya. Ephesians chapter 5 verse 8 ma ibu hatau ke ya teman meang wenang. Anu hatau ke ya teman da Yesu ba lengadam nang no. Tau ba jang teman da Ephesians chapter 5 verse 18 ma lai wanda yung maya teman ngi ngonang. Ani si kubana, nanga hangi, ani si kubana nanga hangi lenghu te, no, lengdau si ibu. Hatau ma teman mulana tai ibu, jicik ma acude ma tai ibu, ca hangi si ibu de ma. Hatau hangi lenghu lengdau si ibu ma. Yunga yuye ini nau silan na miang bu cina se example cai nang tattoo yicik ma hatau kiku teman pum de. Yunga cupiang nyan yang flower nyan lak yicik ma capa capa si ka yicik ma healthy mai ya no, body hatau ling yang a. Hau kema sukulan na liang lak kema, no, yana na liang lak kema lepu sama tau balam ma tek yang a. Ma buka tama. For example inang, example ca hai inang dawa, tattoo no hatau teman pu yijik ma pu dulak punyang ma hatau tuna. Tau yang wi hatau ma teman fai Leviticus chapter 19 verse 28 ma, Leviticus apung 19 aliang 27 ma lai wanda, nanga hang hiyo nang pum tang dama pu yidulak yang, yijik ma hatau ki bu hango taki yipi lak ba hango yenang lak yang se inang. "You shall not make or mark tattoo in your body." Nang ching bat, nang ching hatau pum ma nang a yipi lak ba phau yijik ma hatau sign hango yitip lak yang. Hang ching ne? Au pe tu mana Corinthian lai lak eh, nang ching pum hatau a nang body ngonang. Kahwang khum ching ngonang, sorry, nang ching pum a Kahwang khum ching ngonang, se inang. Tau ma ma bu sa yang bu ke nang hangi lenghu lengdau si wanda example ca hai nang hatau yijik ma bu yut celalan. Teman ching tang senan, teman ching cudai ma hidai ma yijik ma teman kunjung ma mongjang ma dai bua ca ba i kema no. Yuye leng yuye mung bu pa leng dai lak yijik ma ca alam ca, no, yuye mai lak. Hatau ling kema, yejema kahtalan ütam me meinang ki shi lakaya, yejema sekolah ne, naoyala ne lia lakaya, she taipu me yonge tattoo, hatau tupu shia inang hayang poi, Bible la hatau to yemong she. Leviticus chapter 19 verse 28 me laiwante hatau ngenang. Lim shepupa ne, nang mongjang-e lanyikpu te huido, she inang. Hüke ipu ne meng ma, toman moilan mongjang me taipu-a, sao Kahwang ne lan-e tam ngohnang no. Taowa topic yite meyange, topic ma üjang-a yanne tainang to, text-e kote. Nang mongjang-e lanyikpu te huido she iwante, toman moilan-e taipu-a, lan-e tampu ma, sa ji freedom, phapu ma, lingtüoh, hango ji ja. Sapa Jesu Khrista peiyangpu phei, Jesu Khrista peiyang nang, nang ülu-a kaiye, cross me tang pem me takpu kaiye, wünpu ma, üne wüntepu she, hatüo jingne ipu ma, yeji kema, freedom phapu. She khushi linglak jingne she teinang yeji kema, toman-e hanghipa, toman mongjang-e lanyik lak-e, hatüo toite mu yelak jingne she, temnang. Ünyene, naoshi naoyhalan, toman mongjang me, yeji kema, toman juteih me taipu-a, sa apu hatüo nang mongjang-e lanyikpu te witüoh, yeji kema, nange hanghe lingpu lingtüoh, hatüo kihpu lanlan khongkhongpu shaiye taipu-a üno, hango ji jilak kema, khushi te nok no mengpu oklak kema, hango ji ji, leppu jame. Yeji kema, üne hatüo üjong nok yampu yejipe, hüke meng kema, Kahwange, hango yilak kema, mongpu me hangne. Punyang-o ne üpong, pen me ja üliang tu me ipu-a. Nang hanghe lingpu lingtüoh lanyik, nang mongjang lanyikpu te witüoh she inang ki she tainang hüyangpoi. Tao me. Tomante ipu-a. Üwangpa Corinthian, 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Flee from sexual immorality. No, hatüo toman phunge ngampu me, tangshemlan te mengpu jingne she, example ja ne inang. Phunge ngampu me, yepa yepoipu mepu, nang yane ngao to, hatüo mepu phattüoh sa ji taitüoh, na, bolabi. Tomante hatüo inang. Tao me ta ngoh, nang hüke ngoh, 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 ta ngoh, hüyangpoi, phattüoh, na, hatüo phat taitüoh, phat tai kema, i yepoklak, no. Hatüo inang, tao jingne she, toman-e kandinge tailak-a, sa iyangpu. Mongmeilak, hipak ko ngohlak, hatüowa khakshupu mongmeilak jingne shinglak hangne, Kahwange, yepa yepoipu me mongmei kema, Kahwange toman-e yelan yemonglak. Yu hei shei ying kema, Kahwange tao me yemong, hangjingne, hami iyang Ephesians chapter 5 verse 18 me ipu. Do not get drunk. Hatüo nange yejinglak yang, nange yejoklak yang. She hatüo me Ephesians 9 ipu hatüo me inang. Üne-o, sa iyangpu. Nange lan linghupu lingtüoh she iwante khushi te. Iyangpu ke toman hanghipa mong. Toman pum tang ta te, japa japa she ilak ma, no. Wrestling wünpulan, yeji kema japa japa she iwante yonge, sa social media me mu, yonge, hatüo jing, tattoo tupu, yeji kema, hatüo, tattoo tupu jing toman ngenang. Hüyangpoi, hatüo te, Kahwange yemong hangjingne, Leviticus chapter 19, verse 28 me ipu-a, nang hango nang pum tang ta te Kahwang hanghe ling, hüke hangke ling tüoki anglak yang, hangne, hatüo te ünu ünu jangta ne, ünu taki yepelakpa hango ta ha she, hatüo pu tupu jingne she inang. Apu apalan hipang ma hango yeshingpu jingne she, Konyak shang yahpu, kahtalan she, yeji kema, oke shangpulan, naomeilan she, yonge hüke linge tüoyangki. Ünyene toman phom jing hei üno jan me laiwante, shita ao yonge tu leppu jame. Hatüo juwan kai tepu, hüyangpoi. Hatüo wante, Kahwang ngao yenangpu jingne she, tupu ngohnang. Konyak kahtoklan shepu me yak te ya te tupu ngohnang. Sheko te hüke tulak, ngetan te hüke tulak, no. Hatüowa, iyangpu Kahwang man, Jesu Khrista man yahpu hipang me. Sa-a ji ya, Jesu Khrista yahpu. Tao jingne she, toman-e mongpu kih-e. Yeji kema toman-e linghupu kih-e. Yoi pum tang ta shaoshi yepalak yang. Üno, iyangpu ke nang mongjange lanyikpu te witüoh leppu jame. Tao, mongjange lanyikpu-a, tulak, üne yahlak, tilalak, üno ti kema yoi hei oklak, ngao me ti yapoi, yak phei ti yapoi, hatüo kihpu, no, mongjange lanyikpu-a hatüo. Yeji kema phunge ngamlak, yeji kema ngao me ilak, yeji kema shimnyu shimpa khongkhongpu-a, phang me anglak, no. Mongjange lanyikpu-a hatüo kihpu. Taoyangpoi, 1 Corinthians chapter 6, verse 18 ipu-a, phattüoh, no, phattüoh. She tomante hatüo inang. Nanga, phung ngampu mepu phattüoh she inang. Hatüo nan lili, ye pei ye yelakpe. Hami, üjinga iyangpu. Nanga hanghi yin lengteki, no. Tüopa kaiye, tüopa tu shao kaiye, nang te ngao phalak. Shaaji tangshimlan toman, yeji kema. Kursing kahtalan toman-a, hatüo shinglak ngohnangpu. Toman-a hatüo shinglak, üwang mepu sentence te laiwante, shaaji-a hatüo lingtüoh, hangshi free. Nanga mongpu lingtüoh, nanga mongpu itüoh. Üno nang mongjang hanghi te lanyangki hatüo toi ling ya. No, tüoki hüyangpoi, sha-a ükimpa sentence te laiwante. Ngao phalak, ngao phalak judgment. Hatüo yonga toiliu, üne yong ngaonu. Ükimpa, hatüo ngohnang. Tüopa hipang me, ngao phalak jang toman te inang. Isaiah chapter 40, verse 30. Isaiah üliang telim me laiwante. Aoyin tangshim ne ngohnang, iman nehoi, wong yenanglak, shilalan nyei ma-a taiye, toilalak. No. Shaaji-a toman-a tangshim me, she, yong oke shangpu kahta yeji kema, üta ahui ilak-e, ünyu-a, wunyu yang, üpa, wupa yang, wunyu wupa ni hanghi ilak-e. Hanghi lengoklak-e üte. Üte ai wung ngohnangpu she. Toman-a yonge, ünu üpa hanghi shinglak no. Toman-a hatüo hao kema lepu jam. Hayangpoi tüokihpu mongjang phei. Toman ngohnang, tüoyangpoi. Kahwange, iwa ükim me. Tangshimlan nehoi tonyei mahlak no. Yeye talak. Üne-o wong yenangpa mahlak she nang. Tangshimlan nehoi she ipu meaning-a. Toman sha-a hami toman phei example ya üpeipulan no. Inang. Sha-a wongnangpu hipak üne-o. Yonga, taowe taowa taowe she i ngohpulan-a. Hami toman phei mongmei ngao ngaopupa. Luke chapter me ya üpeiye. No, mahpu hajang. Hatüo ngohpu. Tüoki iyo, i mepong yenang mong, wongnangpu. I bai i mepong yenang shiphanga. Yeji kema i mongjang me otapu, hatüo kihpu, tüo hangne yoklak, sha-a nao shipak, i mo nao shipak, i ngoh shiphanga. Hatüo ki mongjang yingai no. Tüoyangpoi. I mo, mahe i wongnangpu hipak, üne-o tangshim hipak jane meangpu jingne she. Tamkai, tao ampu kane jiapu tailak ja. No. Hanghi, ünu üpa no mana, tao lengpu khongküm jipa. Hale man nok nangni phei nok me jam shing nok yang nangni, rane meang-e, yeji ma nangni, nyingpu toi leng nok lai ma. Ai, nying ke yang tailak. No. She, tamlak jingne she ipu-e, toinan tam me taipu-a shaaji-a, phung ngampu lam me. No, hatüopa pe mengok la. Phung ngampu lam me, win, shingai ngin, pakshao, longpen, khongküm-o. Ya win yang-a shaaji-a, halak yenang, yinglak yenangpe, shaoshipu pungao jang. Ngohnang. Shaaji-a tao jali-e, hango shiyu te, yehanpu jingne she, nyai tapu no, tao jingne she, O, tahe. Akhei noi ha hunangki. No. Phiang tei. Hatüo noi ha hunangki. Hatüo noi hoi phalak-e. She yonge mong te tak teipu. Shinyopu jingne shaaji nyei kheiye. Hatüo mepu yongpu-a yo. No. Hatüolan ta, hatüo yi üjinga move te mealak jingne she. Tailak jingne she yokpe shaoshi yangki. Tao jali-e. Tangshimlan nehoi, tonyei mahlak, yeji ma tonyei talak, yeji ma wong yenanglak, yeji ma shilalan no üne-o, shilalan, yeye ma-a tailak, üne-o toi talak, jang iwang iyangpu ki, Isaiah chapter 40, verse 30 me laiwante, hatüo ngenang. Ünyine, tenyihpu, hatüo ngao me khei, text te laiwante. Lane tampu ki, hami iyangpu yonge lane tampu ki, üne-o. Yonge, shaaji-a freedom, nang hanghi le ngohnangki she. Freedom phapu ki ngao hayangpoi. Tüo me laiwante. Ükimpa sentence me laiwante. Toman jing toishao phei, toman jing ngao phei, toman jing ünang phei, no. Toman jing nyunok wanglam phei. Üne-o, hatüo te tokpa laiye. Kahwange toman-e judge ne mealak. Kahwange toman-e ngao phalak jang inang. Matthew chapter 12, verse 36 me. Matthew üpong 12, üliang 36 te laiwante. Taowe numan te inang. Ngaowanpu nyih kahtawe iman ngaoyangpu ngaomeang lili taolak. No. Nange, üne-o taowa. Yemeipu ngao toi. Leng ngohpu ne meang ma. Aope toman ngao phan jing me yonglak-e, taowante toman-a leng yangpu toi meang, ano toman ngaoyangpu ngaomeang, hatüo toman te tao nang jeng. Matthew chapter 12, verse 36 me laiwante, hatüo jeng ngenang. Ano, Matthew 12, ano 37 me. Next pa, hatüo verse 37 me laiwante. Hangjingne, nang ngaowe nang shuwe linglak. Hüyange, nang ngaowe nang yaiye tamlak. No. Toman jing toishao, toman jing ngao yemeipu ne meang ma. Toman te, hatüo kaiye ano, yemeipe, yeshupe, linge tamlak ngohnangpu. Lepu ja me sa, hatüo me yemeipu ngao, hatüo yemei, hatüo me nyujing me ngao, ngao tüolak, no. Yejing ma toi ümeng linge tüolak. Keme te hatüo yetüo sa-a she ngao, ümeng ümeng ngao. Ja ja te tilak, yejing ma japa japa she ngao, Kahwang ngao yejipu. Kahwang ngao yejipu. Yemongpu. Ngao ngao kem kema nang shao ma, hatüo ano, zilker ne meang yange, ngao tüoklak. Nange toishao ümeng ja linge tüopu ne meang ma. Nange sa ji tai tepu. No. Tangshimlan sa, tangshimlan toman-a ano, hatüo nyoi me kai tepu. Tüo jingne she, hatüo nyoi ma. Toi meang linge, tüo yange ano, hatüo yeme kona tailak. No, hatüo toi meang ano, nang shao me mu tüoklak no. Nang shao me kahtalan-e, ano ju pi jing samlan-e hatüo jeng ngao tüoklak. Yejing ma hatüo toimeang jeng linge tüoklak. Hatüo jeng ngohnang. Ano, Proverbs chapter 3, verse 6 me, nange lingpu semalam phi me Youngwanpa taitüoh tüoh. Hüyange, iye nang te ütingpa lam haophalak. No. Üting me toman Youngwanpa Jesu Khrista taitüoh yange toimei lingpu ne meang ma, ano ngaomei lingpu ne meang ma, toimei ngaomei lingpu kema, ano toman-e lingpu toishao lili me, Proverbs 3:6 me ipu kia. Youngwanpa, semalam phi toman-e ne ngaipu semalam phi me Youngwanpa taitüohlak, no. I taitüohpu ne meang ma, ilakpe toman te moimanlak, ano ütingpa lam haolak she, ükimni sentence me lai wante. Toman ngenang. Proverbs 3:6 ükimni me lai wante. Üwang i ma, üwangpa sentence ma, nang taiyange semalam phi me ano i te minyong phapu ne meang ma, iye ano inang, hüyange iye nang te ütingpa lam haophalak, no. Hüyange, nang te iye ütingpa lam haophalak. Meaning ini, toman ano kahtalan te, yeji kema, ye yok yeshangpu, Jesu Khrista pungao yeme yok yeshangpu kahtalan te. Meaning ano kahtalan te, yemeipu kahtalan te, no, Jesu yejahpu kahtalan te, Jesu toi me mong yephapu kahtalan te, ngaomeang ipu kahtalan te iye lam yeolak hüyangpoi. Tingpa me i te aohiye ngaomei ilak-e, i ji i ngaomei jeng ngao kemlak-e ano i toishao ümei jeng lak-e ano i meipu jeng pongtamlak-e, ano iye toman linge ngai she taitüohlak-e, tüolan jingne she ya, ütingpa lamnyu iye haophalak, she toman te inang. Ükimni ke peinang, Philippians chapter 4, verse 13. Philippi üpong 4 üleng 13, sorry, 13. 4:13 me lai wante. Aowe tao wongnang ne tam, no, wongnang ne tamnang i me, tao üshei lingpu olak. Toman-e hatüo topic me, toman jing topic me ipu ye. Toman linge ngaipupa Youngwanpa Kahwang i te taitüoh yange ano toman-e i te yoppu keme, i te wongnang ne tam kema, ano Kahwang ipu-a, semalam phi ya taowe i jingne she linglak. Iye hanghe ilak-e, hatüo okpung ilak. I me taowe okpung ilak, hatüo wong phalak she, toman phe Ephesians chapter 4, verse 13 me lai wante. Hatüo ja inang. Tüokhei taowe ihupu. Hatüo me, toman phei, Pangkhao, Chingkao Pangkhao mepu youth tangshimlan, jelalan, toman moilan te ihupu-a. Toman linge ngaipupa taitüohlak jingne she nga. Hangjingne tenyih kihpu hipak me nange ano sheyong she omhu-a. Nange ano numan ükhonge sheyong she linghu-a, no. Yejingma numan ükhonge sheyong she yahhu-a. Hüke toman-e yah-o toman-e sheyong she phohu-a. Pho yahhu-a ano, yu-o toman-e, ano üne kappe omhu-a taipu. Lepu jame. Tüoke Kahwang jingne she, hatüoke mu toishao ling kema, no, nange pai sheyong she Kahwang te minyong phalak. Tao pai sheyong she Kahwang te taitüohlak. Hanghe ipu ne meang ma, semalam phi me i taitüohpu ne meang ma, Kahwang toman te yejanlak khang wanang ja. Tao jingne she tenyih hatüopa topic tangsen wante, nang linge ngaipupa taitüoh shepu me ya panyange. Halan kai ngao renang. Ngaopu moilan ne jilak moimanpha jingne she, toman phei tao hami ihupu. Harabe pu-a. Abang ba alau jing mu kempu-a, abang ba ngohnang ano tao ngaopu-a tipu kia. En nyai pu ki nang pu ka ta ne meang tüoh. Tipu ki te nang taoyangpu i. Mula understand ne meanglak jingne, hak meanglak jingne nang tao hema sa yangpu kia. Atam yejahhupu. Ümei hu yange ngohpu ne meang ma ümei wala yange. Ya ala ano hatüo jingne ki jipu. Ngak muk ja ano hui ngoh kema, Chingkao Pangkhao youth tangshimlan ano fellowship kahtalan toman jingne she moiman üyong ja ne meang ram hao she. Tina pu ngom pai ya panyange. Hanan kai ngao renang.